Hadien wa da yoh pdiang ya ka ujor na ki paidbah hajrong i leh tngit ki hotel kiwa em ha thaiñ Lad Rymbai Petrol Pump, neiliang ka seng KSU Lad Rymbai Unit, hapoh i yakhmat u General Secretary u Chanki Shylla, ne da lai pait ki ya ki hotel wa em ha kani ka thaw. Kani ka thaw toh kawa dang em hapoh ka chnong Lad Rymbai dat Semping, heiwa neiliang ka seng da lai ko leh wow psiah cha ki thaw chet thaw tu kini ki hotel, heiwa da phah ya ki wow leh khooid ki. Ka seng da maham ko leh ya waroh ki hotel kiwa em hapoh ka thaiñ Lad Rymbai wow man kiwa leh khooid lem kamtæ daw leh deiwa khor pyrchah ya ki, ong u Chanki Shylla. Da khana u leh wa kini kiwa kreh ha kini ki hotel da ud ki wym yoh ki ya ki tulop ki ha ki por wa biang. Sngi, kam da yoh jingsñiaw ya da ki paidbah wa i na ka liang ka KSU Lad Rymbai Unit, wa da em ki ni ki paid yong i kiwa e complain wa kini ki hotel kiwa leh laku bait ki yong ki ha ka jingbam, ha ka jingleh khooid yong ki. Wa ni da wan i na ka liang Lad Rymbai KSU Unit, wan check i, wan sli i, wa khamtam da wan peit iwa waroh ini ki hotel sini wa em ini ha Petrol Pump ini. Wa khamtam da e maham i ki yong iwa arhoi u leh tngit, u leh japiang i, khamtam ha i liang i bam i di. Wa sa i wi ruh kam ka ong, kam ong di, ini ki bun ini ki nongkreh kiwa ym yoh ta ki salary da wa biang por. Tæ ini da da klam i kiwa ya waroh ini ki malik ini ki hotel. Bad ki da ong ki, da ong ki to e di ni smat, ya u e ki da ka tulop yong ini kiwa ki, ini hotel yong ki. ये जो सीन है, ये डाल डाल के हम लोग बनाता है। वो जो उधर पुराना सा तेल रहेगा, वो नहीं। जितना लगेगा, इतने लगाता है। ये सीन है, मंगाएगा। ठीक है। ये इधर से कितना? अच्छे बार में। एक दो बार हो सकता है, एक दिन में। अच्छा, तो जो थोड़ा सब्जी फ्राई करेगा, डालेगा, वही दे दीजिए। वही, और दोनों। पूरा कर लीजिए। तो डाले तो वही सब रहता है, वही आजकल तो कस्टमर आजकल तो कस्टमर को देखता दिखता है। हाँ।